Hello, jirpo atum, jirpi atum. Pini a-vlog abang lalo. Osomar atum heli kabonai. Ladak si neli langnon. Lasi nanglitum nanglangnon dei. Konan heli kesoi palang mene. Heli kasalam loklok yo. Jo, lahai ke yo. Heli kasalam loklok lo lasi. Mo koan mene langnon ne, mo ketang si nanglitum aphan ako nangpaklang thupo dei. Heli kesoi atum ke lake yo. Lake. Lake. Hakim Hansepo. Oh, Hakim Hansepo lo. Lake Ramson Tokbipo. Lapen dothulang lake. Mane kelangnon abang, mane a-formula mate system a-DN kethannon abang, dothulang. Lake neli nangpaklang ponpo, sop pen akehoi nai lo dei, heli kasalam kethek nai abang lo. Nangpaklang ponpo. Jo, lahelo jo, kethek nai abang lo, heli kasalam. Amahang ji paklang hai ui, athema heli kabonai ke risk pik alam dokok mati yo. Lalo, lasi. Heli kasalam lo lo. Lang bono yo. Enjoy pik pik lo. Vorek vohar ke ap thuke latum ke 5 minute melo. Lahai denge, lahai lama buthung thuke ekdom cho-et chun-et lapuson lo. Lasi non abang ke habit ingnam ajo lutsi. Yok phakleng, vohar vorek. Lahai si non abang ke kiri ketarlip dampo latum ke. Si non bonai bomlo. Nanglangnon non. Yo, non atum. Ek DOM ekdom. Sila bo. Lake ekdom vohar ok kecho-ong, vorek ok kecho-ong. Buthung, buchirok rongman ok kecho-ong si ekdom akrom ta thebut lo. Lasi don atum. Local ok kecho nangji. Hak ok ta chure nangne. Boiler ok ta chure nangne. Ire pemoi. Iri akeng ase kisu. Ekdom nangbat ui. Lasi non abang ke methang methang hatiyar chosomar pensi habit haram ingnam ajo damsi itum buthung vorek vohar yok phakleng jo lahai hui si itum mane chunep dam nangpo mane hatiyar si pon pen alo. Lasi lahai abang bor-i hu nangji athema itum local bostu mate dawai pipe pin pen hormu kechosi itum dawai pipe sita kimi alam. Si, non abang ke latum abang ke ini pen apara ke. Mane dawai pipe pin abostu. Mate local kechome kechome. Chover longji aphan si latum ke pini ke. Hatiyar si salam lo. Yo. Non abang ke ahili tang-etlo thiyok phakleng ke-apji ahili koson ma pulo tangte non nangpaklang ponpo nanglitum aphan. To ahili pangkang. Halang dei ne pine po ahili kosonsi kasalam lo pulo tangte lake rubor lo dei ho. Ke lake ingchin. Rubor pen ingchin si pachikok hejalo ke labang. Vungpo dak kan panghep-hetpo hula so hormu abang. Dak panghep-hetpo lake keber adim lo dak jongsi ber plep lo tangte laso panghep hera rubor abang menmen vit po avelo ke thiyok phakleng ke direct krep phit po lake. Lale. Lasi ahili abang non paklang lo jo. Pakap. Jo, hili kaman abang ke jo. Oh, piya. Lalo, pin, nap abang ke thiyok phakleng kiklung idam ya, hili kaman lo lahan lo. Lasi, koan lang mima, jo. Lapen ajur koan doma mo. Thiyok aphan aplong der phisi, ayat ta chinipo. Lahai hum abang ke tang chilo, non halahai hum abang ke salam loklang. Hala abang kopi hili tung salam pone.